Mejía Suazo, aban gürigia, casi más 90 liba nagütü. Ajá. 90, casi 90 años. Ürüwa wein diisi irumu tau weiya mutu to. Aban gürigia sásaamu lidan subusi luáguti Mañali, luáguti libagari Garifuna, wahatiña lun ya lan wañuuduhan lan buma, nagütü, ya lan mu wayanuhan, ladüga úgubu le wánibei, ñeinbei wéyu lun láguyu. Láguyu. Pero dimurei lubéi weñeguni ledeuba lume, lun sun ha lume hedeu wáña. Ligía, ligía. Siento wagumesu ayanuhan, lun bayanuhan woun, halege labu hayabin furumiñetiñu mañalina, Mañali. Nigawana gürigia yabei. Oh, nigawana. Nigawana gürigia yabei. Ñéingiñe kei ka ñǘdünti lidoun fulasu lanügün lan señor. Ema ubuhan ya badeya aban señor teibuga bun. Bueno, tiabin ya bun. Bagayo, bagayo, badibu lau, bagayo bou lan. Ka mutu. Hagíbe dagubei gürigia ya. Mama yana. Mama lila naüdüle. Okay, to nagütü, to lúguchu papá le ñein tubei tuba maira, modisa tuñein luéi lúguchi, hata habéi yaña tuéi, te maira ñein. Nagütü tufulasu, nagütü sun le daga béyabu, ñein tubei maira. Fadagu hama pelo bula, üma béyabu, le fadagu bei yara tuma nagütü, pagü hamuti gürigia, gaba wigi uñe. Bueno, liabin buga núguchi, yana núguchi. Tiabin nagütü labu, Nigawagiñe. Nigawana sun kasi gürigia ha yabei. Lubá le, niha nura le, lagüdali nigawana. Le tihara kamá mo le, guseri. Oh. Abati bedehani, kamá mo le rayau, rayau dei lun. Wali, wali haña lun, pero le, lifuna ura. Ani beka hawagu. Aha. Nigawa. Le lúguchi. To lagütü buga yahü le liyuna. Aha, mo babaiha nagütü fei. Benga mo kato lafu. Nigawa. Ni beti yo pega to. Aba le, kamá le bumuti hara. No. Abati bedehani hamuga lau colore. Kata lifu. Kata lifu, asa, na mele feti hedi. Ita mate kalito. Febe ilura. Lau ti libe le na mule. Mama yana, mama yana, Mañali na mule bua gusuno wetila. Ida le buga ti, porque aganbatiwa gusunugati lan buga íchugubei iri lun Mañali, ida le buga katei lan. Wa gusunugati íchugubei le aüdü le. Oh, okay. Úati wafayeiha tiu Decho, luagu Mañali, luéidigia papá, Julián Mejías, Matías Norales, Pedro Castillo, hagía giñe, ürüwa gürigia ha, tres nombres apuntaron la lista de siriboi en Gusuna. Oh, okay. Hagía, ürüwa gürigia, hagía giñe nafaye. Tati balagaba agu kuadro, aña ñübü madeibaña haba ya baü wa fulasu bano wa mem. Meme la wei du bo, no? Aña ya baü de güti da guña. Habu de giga sili haba, yibu baña ho, chile de güti, mama. Ajá, ha llegado, no sé dónde viene. Mama buga hali hina Mañali. Mama hali. Oh, okay. Okay. Nagütü uleya yana, neke. Yo nigawa geti abi, aba te ebi uleya. So, esto gürigia yabei mama yana. Oh. Mama yana. Míbeti ufuna bo, mabuña gili Mañali. Mañali. Lage bebe líchugu Mañali, ligía hayabi gürigia ya. Oh, okay. Ntale Mañali. Halegeti lebi iri Mañali, ka bogu lafu ida iri Mañali. Bueno, líchugu funa Mañali le, ka wage labu, haigi wagubu igu, bueno. Uwaguti luagu Mañali. Ibidi güle beni taba gürigia ya budi meme lumo, budi me lumo güabu. Gürabu tuma. Gusuna onana gürabu. Sun dato suniha guahamu Gusuna utitida lista. Luagu Mañali. Udimei gürabu. Okay, okay. Okay, laña nu ñeñe uli gürabu. Uwa weñu ge lube norte. Okay. Gürabu ligía tima Gusuna onana bai numagu lista lani Mañali numa gürabu. Numagu lube. Ai, busentuwa wéina ladüga wa halita lihati ha Garifunaduaü huliligati, gádürü. Yurumein. Ai, ai. Lidan gádürü hati. Murusun lidan gádürü hati. Nugeti adügübalin le ya fumi, eh? Aganbatina hogu, gerana busu bali. Modi anati hamu pa hede así, kaya mo buha biabi le. Aba ayanuha habadu esto, aba hachunibu luagu, ligía mamaña haya lidan. Abuduha lana luguchi aye le, wuribati giñe eritu pa ibidan leda abuduha, ala luriba ana la. Ma señor toto. Danbei le, anima ya mani, wa kamina ligía, ligía beluya, wa taguña ludu laigi. Laigi ni ko le tuguchi handa. Ok. Ahame tiba chülü hame nege tiba houn ya ulu ya ala. So age nagübürigu ni haba nege achülü ya, ida liati ibidiegili woun, ida liati ibidie. Nega bani ida lubafu na porque ibidiegili woun. Nawa gachati nege ti ariha naali. Bueno. Nigawa namu kali Yurumein namule. Aha, busenti lun bebelagüdüni baburugu buidu, madügüwali limu. Adügüwali limu. Bueno, lubá gürigia ha yabaña nagaña fuiti. Tabu tidurugu dagu timiginagu ñein disa mabelagüdün hamuti le buídubei luagu héibugu lun ligíaba lan hadüga ya hagai. Mamu ana houn haya ibihu. Bueno, aba namu. Danbei le nudei baha mari San Pedro ñein di. Banügüba, sun yebe bílagu, akawe tidan guya, banügüba, babuguña bagayaga, kedesi banügüba ibilagu. Ligía. Bueno, hachülü nege madaba hadibiagu. Bueno, sun le nu ya aba yahü, mauba liteda hategine weiba yo, aba giñe lichigitu. Bueno, sun le uha deinumuti, aba nahuwala hama, utu gita ainsein uninu. Bueno, dan hatu hafayoubalan hu tuagu bumatu. Bagudi ya sun to banügüboun di nago de guya, gu buagu bilagu tidoun sai. Aña haweya, aña siñá héibugu eigaguadinaba. Beya ba aru houna hagi ha, meigaguadina hagi. Maini. Hati ñibu iba ñesi bida ya, adüga yagi. Aba yagi, tau ba, lau bandera bián be. To ti chülügiatu, tugeba premiarü. Tugeba furumiñe premiarü, to tügiatu. Sügüguagüti. Ahame tiba aguaba hati ubeyu. Beibuga habau Yurumein, banügüba eigini, banügüba dagu, para dibiguagüti, dudi, tida lage beilu. Está bien. Aba, banügüba regalu houn. Mama balau gaun, tau uniform, hesi bido Yurumein, balabu weni hayabi. Ligía houdinha namule. Tabu uniform houdin wabá. Manügüti ni giñe eigini wayanu, makatei ni. Ñein giñe. Tiabi niya, barütu mutu ewa niya. Siane bo nagüya. Weyadi nanege buga. Depende weyadi bula, lida aba undo ni, ai, subusi bubali, ida lage bahilu. Ligía. Bueno, bai wani, aba natu. Bueno, biskili ameti bua daudi, le lumba ila chila gu wabá, aligidou, kala weibugubei. Nuge bati ounaba nuge. Le la buema udu. Aha, le la buema. Pero ha lidi fuendeti, ha fuende. Ligía dan hati la subusiwati. Age héibugubei ni dioi. Agübürigu ña wéibugubei. Buga la do uweti wagürigia. Bueno. Dibigua tua. Nuhani sani haustu muti weiba yaba. Mede. Mabu. Nali busauti yagi to lun noudunu. Bueno. Aba hamugati. Bendisiwa bana tau porque lidan ana duelo. Ligía houdin ni maniga heigi, ni maniga gamisa. Ibidie luaguti, ibidiegili luaguti uha le ya ma la su se lila ibidie lun mabudu wamuti. Ariñaga numuti yo ida le la, ligíaba ariñaga numuti yo. Bueno. Ligía tayabi aba, wayabi ya, venimos de San Vicente, esta niña da, ewa teto. Tusi mu, ewa, toti sani sawi ni tatoli, llama si Pedro llama. Susi mu. Aha. Tugia ounabu anigi bauni yau mai tachülü ya ligía ouna ele ama tu mai. Batadi no wan. Bau tau suni la. Lege Pauline tu hilá, Pauline. Hilá. Pauline hilá, hilá Pilau. Hilá. Ürüwa ñamu weti wadage. Pero wahe ugua nuagu Leslie malimuha litede. Leslie baubo yahün. E yahün ti le toñitu le na iga baifu. Bueno. Añe egu bihadage namu. Pero yati luagu ti afende unu. Ne eigini le idogubei luagu bai Mañali no. Mimi ta eigini la gupo iu. Kati luya eigini buga lan héigibei giñe hachülübei. Kati ma eigini bei lan. Le bichugu. Garinagu. Hudutu ya be bichiga. Haigu bo. Eba ya be, ligegu sa habuta bai haga ya, haña hatigu mutu haya go. Baha ma le bei susi muti. Susi ba. Bueno, lau mabu la haya houn baha. Lau mabu habu. Lunti nabá hamá, be San Pedro giñe nabasi. Garinagu ha yagürounbaña namule, kei begu wagía ñahoun le heigi, ligía wéigibei. Ligía sun Garinagu aban labu heigi. Heregiliati ibagari ñahoun luéi yagüroun, lubá igiaguati múa ñahoun. Anti yagüroun, magañeihabu giñe fulasu, madeitibu fulasu. Lidoun bui luagu fulasu le yagürounbei. Pero le habagaribei hamá, ligía gabagariti bugei, gebegiti heigi. Le bugati, ka bugati híribei furumiñeti, mañeina nagütü busentima nun, ka mabuga gíridu gürigia houn ladüga mita le bugati híri kei wiri le guentó lau chumagüduaü. Lau chumagu, tua, to nagütü bo Felicita, sua susa, meheñe nagütü.